Imannayen timannayin n usayes n tilivizyu n tamaziɣt, azul fell-awen. Ansuf issun ɣ yat tseddit yaḍnin n usayes-nnun n tutlayt-inu. Ɣiklli nmyar, ranẓer yat tguri tamaynut d yan unzi amaynu. Ransnuggar f tmyurin n imaziɣen d imezdaɣen n iẓẓelmeḍ n Ifriqya. Ar ttinin imzwura, ur da ittili lɛezz bla imttin. Ur da ittili lɛezz bla imttin. Ku yan gitun iẓḍar ad yakez kra ɣ unzi n ɣaṣṣad. Mac tfurat anẓer ruportaj, ilmma nurri-d nfk-awen inumak yaḍnin. Ixeṣṣa ad tḥarbt ɛad ad taweḍt lɛezz. Wala bda ad yili cwi lḥarb, yili cwi lqital, ɛad ad tamẓt lḥeqq. Ur da ittili lɛezz bla imttin. Imttin ad d-ifric lḥac, ad d-ifric lmunasaba. N can lmunasaba. Lana ɣ medden, ur ac ittgin lxir xas ixf-nnc. Cka ktgbar s ixf-nnc. Ur ac ittg ca lɛezz mc ur ttili ixf-nnc. Ur da ittili lɛezz bla imttin. Da ittili lɛezz bla imttin. Da ittili ca lmunasaba, ḍaruri, da ittili ca lmunasaba, ur da ittili lɛezz bla imttin. Imttin da ittili lɛezz, da ittili ca lmunasaba lɛayla, na imtawan, qaḥ mɣraba yun inayni. Da ittili lɛezz, yani xas dir mnam karamanz. Yani la ttini matalan, la tili yun sent tqbilin, la ttmtan xtmizan, la ttmtan, yani. Ad yili lɛezz, yani, ilin imttin, ha da ittili lɛezz. Hadi ittili bnadem ccaraf-nnes, ittili bnadem, yani, bzaf iskin. Zɛma lmefhum huwa wala, la ittili lɛezz. Kulci, la ttili lfrawaḥ, la ittili nnacaṭ, la ittili kulci, wala yadni. Adday yili umttin ɣur wadjar, ur itcemmal ca lɛezz. Ur da ittili lɛezz bla imttin, aryaz ixṣṣa ad iḥarb xef ixdem. Ad ixdem, ad ig lɛamal, ad ig kulci. Lana igan lɛezz bla imttin. Ma itga aryaz lɛezz. Kan ad iḥarb xef ixf-nnes. Ad as-imɣur waddur, ad as-imɣur kulci. Ma itli aryaz iwa ṣafi, aci, aryaz u ṣafi. Ma ida ittili lɛezz bla imttin. Imannayen timannayin n usayes n tutlayt-inu. Teẓram akk manik as ad ttmniden midden anamek neɣ d inumak n unzi n tseddit n ɣaṣṣad li ittinin, ur da ittili lɛezz bla imttin. Lɛezz, nessen is t-ira ku yan, ɣikelli yugi tadallit. Imttin, nessen akk is iga waylli iffeɣ rruḥ, neɣ d iman. Anzi n ɣaṣṣad, iga ɣ inzan d-isagan tirrugza d tdusi n imaziɣen, d ar aɣ-immal mamnik as ad tteddren tudert-nsen li s-id-iqqan ad gis tili tilelli, neɣ d lḥurriya, d uzref, neɣ d lḥeqq. Anzi-yad, itwanna ɣ izmaz n listiɛmar, lliɣ tuɣebba tilelli d uzref. Mayad af iga awtas tini-d swurin midden, li issen is-d usrir ka ɣ uncekkan, iɣ ur illi usfaska, li igan tḍḥiya. Mayad af nnan, ur da ittili lɛezz bla imttin. Imannayen-nneɣ, anzi-yad iɣ tnnummel d lliɣ nessen man azemz a t-id-yiwin, neẓḍar ad nini mas d anamek-nnes iga wad ur intln i yan. Mac ad bahra gis ifulkin, is aɣ-immal mas d tilelli d uzref, ur aɣ-ttwafkan, is aɣ-ttwakkasen. Tawuri nna isker ufgan, iqqan-d ad as-ifk tizi d ljhd li testaḥqqa. Imannayen-nneɣ, zuzd a kun ssusmen inumak n unzi n ɣaṣṣad li ittinin, ur da ittili lɛezz bla imttin. Ɣilad ɣikelli nmyar, ranzri anẓer yat tguri tamaynut ɣ tutlayt-nneɣ tamaziɣt. Taguri li ranẓer ɣaṣṣa zɣ tguriwin n tutlayt tamaziɣt, tga tamtrug. Nniɣ-awen yad mas d kra iga-tt taguri ar aɣ-tessekcam s yan igr amaynu. Igr li s ntessen atig illan dar tutlayt tamaziɣt. Aḍris n tguri n ɣaṣṣa, iga tasutin. Ar ntini s tmaziɣt, tlla tselmiya, le bébé. Llan wazzan, neɣ d icirran. Llan lwacun, llan irgazen, llan iwessaren. Mac ur nessen ma igan racid s taɛrabt, neɣ d homme adulte s tefransist. Ɣwad ar as-ntini s tmaziɣt amtrug, neɣ d amawaḍ. Ar ttinin imaziɣen, yaɣul uɛezri iga amtrug, dɣi txessa-yas tmeṭṭut. Amtrug ɣid, iga-t yan ilkmen ɣ uzemz lli ɣ-iṭṭaf tilelli-ns, iẓḍar i ixf-ns waḥdut, bla id dars. Imannayen-nneɣ, ssitimɣ ad awen-yaws usayes-nnun n tutlayt-inu ad tkecmem ɣ umaḍal n tmaziɣt, d ma gis iḥḍan. Almuqqar-nneɣ ɣ ma d-yuckan n tseddiyin yaḍnin n usayes-nnun n tutlayt-inu, azul fell-awen.